Li dents de la mar. Existe una creatura que redòla pròche de la platja, sens passion e sens logica, viu per tuar, es una machina per devorar. Ataca e empassa tot çò que rescontra sus son camin. Es coma se Dieu aviá creat lo diable e i aviá donat de maissas. Dins l'estiu, un grop d'estudiants fai la fèsta sus una platja. Una chata rescontra un tipe. Es belèu la debuta d'una istòria d'amor. Mai la chata s'aliencha dau grop per prene un banh de mieja-nuech. Lo tipe la seguís e s'endòrm sus la platja, perque es ebri. La chata neda un pauc, enjusqu'una fòrça misteriosa l'ataca. A bèu cridar, degun l'ause pas. Fin finala, la creatura l'entrina sota l'aiga. L'endeman de matin, un policier retròba son cadabre sus la platja. Lo medecin legista conclutz qu'una làmia l'a atacada. Quatecant, lo novèu cap de la poliça, Martin Brody, barra li platjas perque es mai prudent. Mai lo Conselh lo persuada de revenir sus sa decision. En efèt, aquel auvari podriá faire fugir li toristas. A l'encausa de la pression, Brody accepta a rèirecòr de redurbir la platja, e sens aguer consciéncia dau dangier, li gents se van banhar. Demieg li banhaires, i a un parèu d'amorós, un vielh òme, una femna bossarruda o un grop d'enfants. Logicament, aqueli personas representavan un repais fòrça apetissent. Mai la làmia es pas interessada per la quantitat de carn, vaquí perqué l'animau preferís tuar un joine dròlle innocent. La maire dau dròlle promet una recompensa de 3000 dolars a la persona que tuariá la làmia qu'a manjat son fiu. Li pescadors tuan una làmia, tot lo monde es content. Lo mostre es a la perfin mòrt. Pasmens, un scientific que i dison Hooper revèla a Brody qu'es probablament pas la mema làmia qu'a causat lo massacre. Lo scientific aviá rason, perque la làmia ataca tornamai. Aqueste còp, lo Conselh accepta d'engatjar Quint per tuar la làmia. Es un vielh pescador excentric. Brody e Hooper l'acompanhan per l'ajudar. Brody gita d'esca dins l'aiga per atirar la làmia. Subtament, lo mostre apareis. En vesent la talha de l'animau, Brody ditz qu'aurián besonh d'un batèu mai grand. Li tres quarts dau temps se vei solament l'aleta de la làmia que vira a l'entorn dau batèu. Es un signe que lo dangier es imminent. Lo gròs peis podriá atacar a quete moment que siegue. Dins la nuech, la làmia endeca lo batèu. Hooper met una combinason de cabussa e davala dins una gàbia antilàmia emé un poison dins son fumet per lo faire empassar a la làmia. Mai la làmia apareis darrier eu e l'ataca en dessota. L'animau comença de destruire la gàbia. Sens lo voguer, Hooper laissa la lança. Per consequent, lo scientific a plus ges d'armas per se defendre. Dau temps que la làmia destruís la gàbia, Hooper s'escapa devèrs lo fons de la mar. La làmia sauta sus la popa e devòra Quint. Brody se retròba solet fàcia a fàcia emé lo mostre. Avent plus ren a pèrdre, Brody gita una botilha d'oxigène dins la boca de la làmia, puei tira mantun còp de fusiu. A la debuta, manca sa cibla. Mai a la fin, lo tipe capita de tirar sus la botilha d'oxigène e fai espetar la làmia. Es tot bèu çò que vira en bèla. Hooper remonta a la surfàcia e retròba Brody.